Azul a gma, azul a wltma. Ar naqra ɣ lkutub ityawqddasn mas d lmasiḥ a s kullu tyawxlaqn kraygat tɣawsiwin. Ẓrat lqist-ad ɣ linjil, lliɣ ibla lmasiḥ ijmuɛn mddn, yan imik ɣ mami iẓḍar a t-iskr. Tiɣurdin n mayan iddu Yasuɛ, ibbi s tsga yaḍni n umda n Ljalil, ar as-ttinin amda n Tabarya. Ḍfurn-t mddn ggutnin, acku ẓran lmuɛjizat lli iskar, ar ijjujji imuḍan. Iɣli Yasuɛ s yan uwrir, iggawr ɣin ntta d imḥḍarn-ns. Yakmur-d lɛid n ayt Yudaya, lli mmi ttinin lɛid n usurf. Ar nn ismuqqul Yasuɛ, s nn iẓra mddn ggutnin ftan-d s dars, yini i Filibus: Mani zɣ rad d-nsɣ aɣrum mad cttan mddn-ad? Issn ma ra iskr, walaynni isqsa Filibus ɣmkad bac ad t-yarm. Irar-as-d Filibus: Uggar n 200 n nqqrt n uɣrum a ra yaɣ-ixṣṣan, sul ur ra tn-d-yack ɣir imikk i yan. Isawl-d yan zɣ imḥḍarn-ns, ism-ns Andraws, gma-s n Simɛan Buṭrus, yini-as: Illa ɣid yan ufrux dars smmust tngal n tmẓin d snat tslmin. Walaynni ma ra ig mayan i ɣunck-ad n mddn? Imma Yasuɛ inna-asn: Sgawrat mddn. Adɣar-an tggut gis tuga. Ggawrn mddn-an kullutn, rad gn ma ittggan 5000 n urgaz. Yasi Yasuɛ smmust tngal lli, ickr Rbbi, ifk-tnt i mddn, ifk-asn ula tislmin, kud yan ɣunck lli ira. Lliɣ cbaɛn, yini i imḥḍarn-ns: Smunat tuffaẓ lli qqamanin a ur ixṣr yat. Smunn-d mad iqqaman i mddn lli zɣ smmust tngal n tmẓin, ɛmmrn 12 n tassliyt s tuffaẓ. Lliɣ ẓran lmuɛjiza-ad iskr Yasuɛ ar ttinin: S ṣṣaḥt ɣwad a igan nnabi lli f nsfld rad d-yack s ddunit. Aytma d issma, walli iḥnnan ɣ mddn-ad imla-yaɣ lḥanant n Sidi Rbbi. Nyalkam-at didnɣ iɣ tram a t-tissanm uggar. A kn-ibark Rbbi.